Manartorujussuaq. Sisimiuni GUX-imi 3. G-mi ilinniartut piffissami kingullermi suliaat nangillugit ullumikkut oqaluttuartissavarput Cecilia Hansen illussanik titartaasartunngornissaminik takorluugaqartoq. Sinnattoraara illussanik titartaasartunngorsinnaassallunga. Sukataaruma. Tassa. Allaminaami. Ceciliap GUX-imi sammisaa illuliornermut tunngasuuvoq. Tassa illuliornermi oqorsaasersuisarneq sammigamiuk. Nunatsinni qanga illut issunik ujaqqanillu qarmagaanerisa nalaanni issut atorneqaraangamik taakku oqorsaatitut pitsaassusiat Ceciliap paaserusussimavaa. Uanga toqqarnikuuara allaaserissallugu issoq isoleringitut illunut atorneqarnissaanut. Taava tassani aalajangersimavunga paasiniarnissaa qanoq kissaq issuminngaanniit aniasinnaanersoq. Uku kisitseriaatsit atorlugit. Kisitseriaatsit atuakkaminngaanniit ilaarsisaanerupput. Tassa uku una paasiniarniarsarivara isolererlugu. Tassa unaannannguaq atornikuuara. Taavalu uani isolererniarsariinnarnikuullugu. Taava aajuna una formili atorlugu kisinnikuuara qanoq issoq kissamik aniatitsisinnaanersoq tiginersoq. Cecilia misissuinermini kisitsisilerilluni naatsorsuinnanngilaq issormi oqorsaatissiatut atorneqaruni ussissusia misilerarlugu misissorpaa. Ukua atortut atornikuuakka paasiniassallugu issoq qanoq kissamik aniatitsisinnaatiginersoq. Taava imaalinikuuvunga una issoq plastikkimut pooriarlugu. Uunga qaanut ileriarlugu. Tassa imaappoq. Imeq uunga ilivara, kuivara, matuara, taava dampia uuma iluani issoq 100 grader missaani pajaassoq. Taava issoq tassa uunga ilinikuuara. Taavalu siku uunga qulaanut ilillugu. Taava tassani paasissuara dampip anianerani issoq qanoq aatsissimatigineraa una kiilorlugu. Grammerlugu. Taavalu tjekkerutissaannartoq eqqaani sikumi aatsitsis ili qanoq taassavara. Piareersimasuuteqassuunga tjekkerniarlugu silaannaa rumtemperaturimi qanoq siku aatsigisinnaanersoq. Taava taanna uani aassimasoq, sikuanngaanniit aassimasoq. Paasissuara qanoq annertutigisumik issoq aatsitsisimanersoq sikumik. Taava tassanngaanniit kisissuara uku formili atorlugit qanoq kiammik aniatitsisinnaatiginersoq issoq. GUX-ip laboratoriaqarfiani uuttortaalluni misissuinermini aamma marlunnik karsersualiorsimavoq illuliamik oqorsaasersuinermi periusaasartut assingunerusumik misileraaffigiumallugit. Karsersuup aappaani issut oqorsaataapput, aappaani oqorsaatit ullutsinni atorneqartartut. Ceciliap oqaatigaa issut immikkut poortoqqaarnagit illup oqorsarfissaanut kueraannagaasut. Tiguinnariarlugu illup, illumut iliorartussaannanngorlugu. Tiguinnangaannartoq kisinnikuuara. Paasiniarlugulu qanoq silitsigisoq issoq atorneqassanersoq. Illumut isoleringitut atorneqassaguni. Aappaa nalinginnaasumik glasuldimi isoleringeqarpoq. Imaattumik. Taava tamarmik isoleringi sileqqatigiipput 10 centimeteri. Taava aappaa issunik isoleringilernikuuara. Taava taamaaleriarlunga iluaniipput karseerannguit qullinik iluaniittullit. Taava uku karsisanasimavakka illoq, illu ilumoortutut assingutinniarlugit. Soorlu assersuutigalugu una illuuvoq. Glasuldini isoleringilik. Taavalu una illuulluni issunik isoleringilik. Taava taamaaleriarluni qulleq iluani ikikkaanni kissariartulissaaq. Assigiimmik sakkortussuseqartumik qullinik iluanut ikisinikuuvunga. Ikumatillugillu iluani temperaturi, silamilu temperaturi assigiilernissaata tungaanut soorlu qanoq, stabiliunissaata tungaanut, kissakkiartorunnaarnissaata tungaanut. Taava taamaaleriarluni kissassutsip iluaniittup, taavalu kissassutsip silataaniittup, karsip silataaniittup, ima oqaannaraanni silap nillissusaa, karsillu iluaniittuni kiassusaa, assigiinngissutaa paasigaanni, tassa paasineqarsinnaavoq, kiak qanoq annertutiginersoq karsiminngaanniit aniasoq. Aamma kisinneqarsinnaavoq. Misissukkani piviusorpalaarnerutinniarlugit illumik titartaasimanerarpoq aappaa issumik oqorsaasersorsimasoq aappaalu nalinginnaasunik oqorsaatilik. Illumik designivunga, issoq atorlugu. Indretningii ilanngullugit illup angissusaat qanoq, arkitektiusaarlunga designivunga. Tassa illuliorputit ilusilersorlugu. Suu, ilusilersorlugu illuliorpunga. Cecilia oqaluttuarpoq misissuinermini oqorsaatit ukiuunerani atuunnerat aallaavigisimallugu. Misissuigama aallaavigisimavaa ukiukkut qanoq isoleeringigissaartigisimanersoq. Taanna aallaavigaara pissutigalugu isoleeringi taanna atorfissaqartinnerpaasaratsigu ilaa ukiukkut illup kiatsinnissaanut. Taamaammat ukiuunerani isoleeringiutillugu illoq misissorusussimavara paasiniassallugu. Misileraagami kisitsilluni uuttortaallunilu takusinnaanngorpaa issut atorlugit oqorsaasersuineq ullutsinni oqorsaatissiatut atorneqartartunut sanilliullugit qanoq innerunersut. Assigiinngissusaat ima inerneqarsimavoq. Una glasullimik isoleerneqartoq iluani kissarnerusimavoq. Taavalu una issumik isoleeringilik iluani nillernerusimalluni. Ima 30 gradimik assigiinngissuteqarlutik. Tassuuna takutissimavaa. Una kiak anianerusimavoq. Qanoq, kiak anianerusarpoq issumik isoleeringeqaruni. Illunut oqorsaatissianut ullutsinni atorneqartartunut sanilliullugit issut oqorsaaniarnerat pitsaanerusimanngimmat Cecilia aperaara issut oqorsaatissatut atussallugit naleqqunnersut. Immaqa paasiinnarpara peqquteqartumik qanga issut atortarunnaarsimaneripput pissutigalugu issoq kissamik aniatitsinissaat annertugami. Taavalu nilloriartornera sukkanerulluni nalinginnaasumik isoleeringiminngaanniit. Glasulliminngaanniit. Mineralullilu. Paasisatit tassa imaapput naleqquppallaanngilaq oqorsaatitut atussallugu. Suu, paasiva. Naleqquppallaanngilaq oqorsaatitut atussallugu. Cecilia aamma oqarpoq issut oqorsaataassagunik oqorsaasersorfissaq silinnerusariaqassasoq. Oqorsaatitut atussaguni uanga kisitakka malillugit unaarannguaq atorlugu. 2 meterit tungaanut, 1 meter 50 siunianngikkuni, bygningsreglementi 2006-iminngaanneersoq malinniaraanni. Taava silippallaangajappoq. Ullutsinni illulioriaatsimi issut atorneqarsinnaanersut paaserusullugu Ceciliap taamaalillugu misissorpaa allaaseralugulu. Pissanganartorujuuvoq isumaqarpunga. Taavalu soqutigisarinikuullugit illut qanormaa sananeqaatai. Taavalu paaserusuttarlugu qanga kalaallit qanoq illutik sananeqaatilersortarsimaneraat. Taavalu qanoq isoleeringigissaartigisimanersut qanga illui kalaallit paaserusullunga tassa taanna suliaraara.